ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ You reap what you sow. ꓟꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓥ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓚꓬꓴˍ ꓐꓯ ꓓ ꓙ-ꓠꓯ-ꓢꓲ ꓟ ꓥ꓾ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲˍ ꓟ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓶꓼˍ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓤꓲꓽˍ sowing and reaping ꓐꓯ ꓡꓳ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓬꓴ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓶꓼˍ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓤꓲꓽˍ ꓡꓳ꓿ In the first century ꓐꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓙꓱ ꓡꓰ ꓑ ꓔ ꓟ ꓪꓴ ꓢꓳ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓙꓱ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓯꓸ ꓙꓱ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓩꓴ-ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓤ ꓔꓶ ꓓꓳꓻˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓤ ꓔꓶ ꓓꓳꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ sowing and reaping ꓐꓯˍ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓤꓲꓽ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓥ ꓦ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓝꓲˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓤꓲꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓤꓲꓽˍ ꓟ ꓘꓳ-ꓕꓯ-ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯ-ꓖꓴ-ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓤꓲꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓽˍ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓤꓲꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓤ ꓫꓵ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓶꓼˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲˍ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓲ ꓶ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓙꓱꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ sowing and reaping ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵꓻ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓦꓲ-ꓓ-ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓟ꓾ ꓦꓲ-ꓓ-ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓦꓲ-ꓓꓴ ꓐꓽ ꓓ ꓗꓳꓹ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓡꓴ꓿ ꓥ ꓦꓲ-ꓓꓴ ꓐꓽ ꓓ ꓗꓳꓹ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓡꓴ꓿ ꓦꓲ-ꓓ-ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓟ꓾ ꓐꓳ-ꓓ-ꓢꓲ-ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓳ-ꓓ ꓐꓽ ꓓ ꓗꓳꓹ ꓗꓴꓷꓼ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓘ-ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓘ-ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓾ cause and effect ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓗꓷˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓶ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓐꓯˍ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓪꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓩꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ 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 ꓥ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓦꓲ-ꓓ-ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓟ ꓐꓴ ꓐꓳ-ꓓ-ꓢꓲ-ꓟ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓠꓽ ꓐꓳ ꓚ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓴ ꓓꓻˍ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓟꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓐ ꓮ ꓡꓴ ꓓꓻˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓐ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓓꓻ ꓮ ꓡꓴ ꓓꓻˍ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓐꓳ ꓚ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓩꓯꓼ ꓐꓯ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘ-ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓙꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓘ-ꓟ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓴ ꓓꓰꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰꓽˍ ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓐꓯ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓔꓯ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓐꓳ-ꓓ-ꓢꓲ-ꓟ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ-ꓓ-ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓟ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟ ꓟꓸ ꓘꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓟ ꓛꓬ ꓠꓲ ꓔ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓟꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ 6 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ 5 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 5 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓖ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓥ꓿ 5 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓔꓯ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓸ ꓙꓲˍ ꓟ꓾ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ ꓛꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓬꓹ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓛꓬ-ꓑꓸ-ꓔ 5 ꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ Spiritual and physical war ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓗꓪ ꓔ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓪ ꓔ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓲ-ꓟꓳ-ꓫꓲ-ꓠ ꓩꓲ-ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ ꓢꓲ-ꓑꓷ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓫꓵꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓖ ꓖꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓸ ꓛꓰꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓧꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓷꓹˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓶꓻ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓰꓳ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓳ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽˍ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓷꓹˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓡꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓔꓷꓹˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓷꓹˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓳ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵ꓾ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓲ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓣꓳ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓗꓶꓸ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ No one can lie God. No one. ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ omniscience, omnipresent. ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓬꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ꓾ ꓠꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓯ ꓤ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ Omnipresent. ꓮ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓴ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓒ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓗꓶꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓬ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓬꓲ ꓗꓶꓸ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓟ ꓪꓰ ꓡ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓑꓶ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓪ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ꓾ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵ꓾ ꓒ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓫꓵ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓬ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓦꓲ ꓝꓲ ꓪ ꓖꓶ ꓡ꓾ ꓦꓲ ꓝꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓐꓰ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓗꓪ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓐꓴ꓿ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓩꓴ-ꓔꓳ-ꓣꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓩꓴ-ꓔꓳ-ꓣꓯ꓾ ꓩꓴ-ꓔꓳ-ꓣꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓘꓳ-ꓣ-ꓫꓲ꓾ ꓓꓲ-ꓢ-ꓔꓴ-ꓫꓬ꓾ ꓬꓴ-ꓣꓰ꓿ ꓘꓳ-ꓣ-ꓫꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓴ ꓒꓳ-ꓡꓲ-ꓔꓲ-ꓗꓷ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ꓿ ꓘꓳ-ꓣ-ꓫꓲ ꓛꓬ ꓢ ꓛꓲ ꓥ ꓖꓳ ꓟꓯ ꓘꓴ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓒꓳ-ꓡꓲ-ꓔꓲ-ꓗꓷ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ꓿ ꓓꓵ-ꓢ-ꓔꓯ-ꓫꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ꓿ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓯ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓜꓳ ꓬꓲ ꓮꓲ ꓳ ꓬꓲ ꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ everlasting life ꓐꓯ ꓐ꓿ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓸ ꓙꓳ꓾ ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓸ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓸ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ꓿ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓜꓳ ꓪꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ꓾ ꓜꓳ ꓪꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓲ-ꓩ-ꓣꓷ-ꓠ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓾ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓳ ꓠꓷꓹ ꓡꓯ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓮꓽ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓪ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓸ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓡ ꓧꓳ ꓐ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓔꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ꓾ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓡꓯ ꓪ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓡꓯ꓿ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓬ꓾ Which nature will you nurture? ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓓꓻ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓐꓯ꓾ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓪ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓐꓯ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓐꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓐꓯ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓕꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓾ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓾ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓧꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓴ ꓖꓴ ꓠ ꓧꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓖꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼˍ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓜꓻ ꓛꓲ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓜꓻ ꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ three principle ꓐꓯ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓢ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ three principle ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ what you reap is always greater than what you sow ꓐꓯ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓔ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓲꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓲꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓔꓶ ꓔ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓶ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓐꓰ ꓓꓲꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓬꓹ ꓓꓲꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓩꓴ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓲꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓲꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓬꓹ ꓓꓲꓽ ꓡ ꓫꓬ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓑ ꓡꓯ ꓓꓴ ꓛꓬ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ the time of what you reap is longer than the time to sow. ꓔꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓽ ꓔꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓘꓴ ꓚꓴ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓑꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓕꓲ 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 ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓔꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓔꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓗꓷ ꓟꓳ ꓫꓬ ꓔꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓙꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓪ ꓶ ꓟꓶ ꓟ ꓶ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓶ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓶ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓟ ꓫꓱ ꓡ ꓧꓳ ꓔꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓶ ꓡꓳ꓾ ꓶ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓿ The law of sowing and reaping applies equally to both benefits and consequences. ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓶˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓙꓲˍ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓓꓶ ꓶ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓶ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓢ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓗꓴ ꓝꓲ ꓞꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓝꓲ ꓞꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓮ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ꓾ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓳꓽ ꓪ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓡꓯ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓹ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓞꓰꓻ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓕꓽ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓮ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓢꓯꓸ ꓠꓯꓼ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓠꓯꓼ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓙꓰˍ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓸ ꓓꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓩꓴ ꓐꓯ꓿ ꓑꓸ ꓓꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓽ ꓡꓯꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓯꓼ ꓢꓯꓸ ꓠꓯꓼ ꓔ ꓥ ꓬꓰ ꓗꓳꓸ ꓘꓴ ꓖꓳ ꓬꓲꓻ ꓗꓷ ꓔ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓒ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓔꓶ ꓛꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓒ ꓛꓬ ꓔꓶ ꓩꓴ ꓓꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢꓯꓸ ꓠꓯꓼ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓒꓯꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓟꓳ ꓫꓬ ꓑꓸ ꓓꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓣꓳ ꓟꓳ ꓫꓬ ꓥ꓿ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓐꓯ ꓡ ꓘꓶ ꓟꓳ ꓫꓬ ꓥ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓟꓳ ꓫꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓸ ꓓꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓪꓽ ꓫꓵꓻ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓡ꓿ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓡ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓶꓼ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓸ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓔꓯ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲꓽ ꓗꓹ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓠꓯꓹ ꓓꓴ ꓗꓸ ꓓꓵ ꓡꓳ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓔ ꓟ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓫꓬ ꓟ ꓢꓴ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓑꓵꓽ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓑꓵꓽ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓑꓵꓽ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓰꓽ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓰꓽ ꓦꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓶ ꓓꓶ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓦ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓟꓶ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓦ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓴꓸ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓐ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓖꓲ ꓝꓲ ꓖꓴ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓖꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓖꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓚꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓚꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓓꓰ ꓤ ꓠꓲ ꓤ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓐ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓲ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙꓲ ꓠꓬ ꓡꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓓꓰ ꓙꓳ꓾ ꓠꓻ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓙꓳ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓓꓶ ꓗ ꓧꓪ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓗꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓦꓲ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ꓾ ꓞꓲ ꓙꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ꓾ ꓞꓲ ꓓꓲ ꓙꓲ ꓡꓲ ꓞ ꓞꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓧꓪ꓾ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓡꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓙꓳ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓘꓶ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓲ ꓛꓬ ꓠꓻ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓠꓻ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓗ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓠꓻ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓥ ꓖꓲ ꓛꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓐ ꓠꓯ ꓮ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓐꓯ ꓓ ꓖꓲ ꓛꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓫꓵ ꓥ ꓮ ꓑ ꓬꓯꓼ ꓐꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓡ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓗꓴ ꓫꓵ ꓥ ꓓꓳꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓒꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓗꓴ ꓡ ꓗꓷ ꓡ ꓮ ꓑ ꓬꓯꓼ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓠꓬꓹ ꓓ ꓮ ꓑ ꓬꓯꓼ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓯ ꓥ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓠꓽ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓖꓰ꓾ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓑ ꓛꓬ ꓗꓹ ꓕꓶ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓓ ꓗ ꓣꓳ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓥ ꓕꓽ ꓓꓰ ꓖꓰ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓖꓰ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓡ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓗꓷ ꓖꓰ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓙꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓖꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓤ ꓜꓲ ꓡ ꓡ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓮ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓪ ꓓꓴ ꓙ ꓪ ꓟ ꓓꓴ ꓙ ꓪ ꓟ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓮ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓡ ꓢ ꓞꓲ ꓗꓳ ꓛꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓗꓳ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓪ ꓞꓲ ꓪ ꓞꓲ ꓡ ꓮ ꓟ ꓓ ꓐ ꓥ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓒꓬꓹ ꓗꓷ ꓐ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓖꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓫꓵ ꓟ ꓟ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓔꓶ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓔꓶ꓾ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓔꓶ꓿ ꓟꓲ ꓙ ꓐ ꓠꓴ ꓔꓶ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓢꓲ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ꓾ ꓟꓲ ꓙ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓶ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓜꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓢ ꓔꓬ ꓢ ꓐꓳ ꓢ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓮ ꓡ ꓓꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓸ ꓠꓸ ꓡ ꓓꓰ ꓟ ꓫꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓤ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓶ ꓔ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ ꓮ ꓐ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓛ ꓡ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢ ꓙꓳ ꓢ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓟ ꓮ ꓠꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ planting can be done quickly ꓥ ꓫꓵ꓿ ꓔꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓧꓶ ꓔꓶ ꓙꓬ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓓꓲ ꓟꓴ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓥ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓘꓴ ꓓꓽ ꓔꓯ ꓑ ꓓꓽ ꓫꓵ ꓥ ꓒꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓟ ꓒꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓮ ꓑ ꓒꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓫꓵ ꓥ ꓒꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓒꓲ ꓡ ꓪ ꓪ ꓪ ꓫꓵ ꓖ ꓗꓳ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓖ ꓬꓳ ꓟ ꓒꓲ ꓡ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓠ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓫꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓧꓳ ꓕꓽ ꓧꓳ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓧꓳ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓲ-ꓖ-ꓡꓲ-ꓫ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ 7 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓠꓬ patient, be patient ꓐꓯ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓟ ꓫꓵ ꓐ ꓡ ꓟ ꓮ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓧꓶ ꓧꓶ ꓠꓲꓹ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓬꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓬꓲ ꓡ ꓫꓵ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓰꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓖꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓔꓳ ꓗꓸ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓡꓯꓼ ꓖꓰ ꓗꓸ ꓗꓪ ꓔꓳ ꓥ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓢ ꓫꓵ ꓠ ꓗꓪ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓡ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓐ ꓡ 23 24 ꓠꓬꓲ ꓪ ꓮ ꓫꓵ ꓥ ꓐ ꓡ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓯꓼ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓗꓷ ꓟ ꓶ ꓔꓬ ꓪ ꓮꓳ ꓡꓯ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓞꓲ ꓦ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓦ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓠꓬꓹ ꓙꓳ ꓪ ꓔꓳ ꓪ ꓔꓳ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵ ꓮꓳ ꓡꓯ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓙꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓠ ꓥꓳ꓿ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓬꓳ ꓦ ꓔꓳ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ 5 ꓕꓱ 7 ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓡꓶꓻˍ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓒꓴꓽˍ ꓟ ꓢꓲꓹ ꓢꓲ ꓟꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓤ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓥ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓳꓸ ꓙꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓶꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓮ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓶꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓶꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓘꓳ-ꓢꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓫꓬꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓶˍ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ sowing and reaping ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓘꓳ-ꓢꓲ-ꓗꓷ-ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓔꓶ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓗꓳ-ꓑ-ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓜꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓫꓸ ꓡ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓙꓳˍ꓿ ꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ-ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓟ ꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ-ꓠꓯ-ꓩꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓥ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓗ-ꓡ-ꓕꓲ-ꓬ ꓔꓳ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓜꓴꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓠꓹ ꓐꓴ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓔꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓐꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓖꓳ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓠꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓦꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓳ-ꓑ-ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓳ-ꓑ-ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓲ-ꓢ-ꓠꓯ-ꓢꓲ ꓗꓳ-ꓑ ꓐꓲ-ꓢ-ꓠꓯ-ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ-ꓢ-ꓟ ꓡ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓗꓷ-ꓢ-ꓟ ꓡ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓩꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓙꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓟ ꓙꓲ ꓟ ꓩꓲ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓟ ꓩꓲ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓓꓰꓹ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓳ ꓓꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓡ ꓪ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓲ ꓦ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓬꓰ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓬꓳ ꓓꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓔ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓳ ꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓳ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓬꓳ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓪ ꓗꓪ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓔ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓹ ꓔꓯ ꓤ ꓡꓴ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓡ ꓗꓷ ꓗ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓪ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓪ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵꓻ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓶ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓳ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓬꓳ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓫꓵ ꓡꓴ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓦꓰꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓶꓼ ꓫ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓶꓼ ꓫ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓫ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓙꓲ ꓕꓳ 22 ꓕꓱ 8 ꓞꓲ꓾ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓫ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫ ꓟꓽ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ꓾ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓘꓴꓻ ꓛꓬ ꓐꓴ ꓘꓴꓻ ꓛꓬ ꓢꓰ ꓑꓮꓲ ꓟꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓮ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓑꓳ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓽ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ It's to glorify God ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓔꓯ꓿ 1 ꓗꓳꓹ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓪ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓡ꓿ 1 ꓗꓳꓹ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓳ 10 ꓕꓱ 31 ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓴ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓑ-ꓣꓴ-ꓪꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓙꓲ ꓕꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓬꓴˍ ꓕꓽ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓐꓲ ꓗꓴꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓑ ꓫꓵˍ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓪ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓾ ꓶꓼ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓫꓵ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓡ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓥ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓠꓳ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓲ ꓪꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓔ ꓤ ꓪ ꓠꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ